Tia el beluad a mera el klebokel el beluu, el diak a beluu el mo uaisei. Me a ungil kebesengei, tia el mo omes er ngii a TMC, e tia a Meang el Chais. Ngak a ngklek a Biera Toribiong, e a kot el bo dosaod er ngii el kebesengei sel drugs el mle happen er a last week el tilobed er a simbung, me a Edwin Rechirikl a mla er a kort e a bo lemerek a kort er ngii e te mlo metik er ngii el uaseng not guilty er aike el rokui el counts, aike el rokui el ultutakl el mlo er ngii. Tiang a mle sel mo mengua el sentencing er ngii a sebechel el chengelakl er a 12 years, me a doltirakl er a llach e ng mamu, ngka kid el Edwin Rechirikl a ngar er ngii a llemeltel el ask me bo lou jury trial. Me ngkang a lou jury trial e a tirka el six el jurors a mlo metik er ngii el uaseng not guilty, se er a bo lemerek tia el case el rokir. A TMC a mlo sebechel el mo mesang a public defender, ngka kid el Dijon Red, e mlo ngar er a statement er ngii el oker er ngii el uaseng, omomdasu e kuk sel uldesuiu e ngera uchul me ng mlo not guilty a ngka el Mister Rechirikl. E a tekingel a public defender a di dmu el uaseng, teriruul a ngerechelir. Ng dirrek el ouchais el uaseng ngike el oureor er a public defender el ngii a Earl, ngike el detective er tir a kmal mle meringel el oureor, e ulsiik a rokui el information el ngii a lulusbech a Dijon Red, me ng oumera el uaseng sei kid el ungil el ureor me a kuk urerir a rechad er a public defender a mle mesisiich. Ng dirrek el dmu el uaseng, ng dirrek el ungil a rengrir el mesang a Edwin Rechirikl el sebechel el mo melemolem er a klengar er ngii el kuk mo ikrei tia kid el teletael. Mlo sebechel a TMC el dirrek el mlo er a AG's office, Attorney General, e mlo oker er a AG's office el uaseng kuk ngar er a statement er kemiu el kirel tia el verdict er a Mister Rechirikl. E a AG a dilu er a TMC el uaseng, ng kora diak el ungil a le give a statement er chelecha el taem, le ngike el chad er a llach el ngii a ulungerachel er tia el case, el ngklel a Evan Robbins, a dibus er a beluu er a Belau er chelecha el taem, ng vacation, me ng a TMC a mo melasem el mo melai er a statement er ngii sel lmuut el return el mei er a beluu er a Belau. A mla er ngii a rechad el mlo sebechir el ngar er a chelsel a kort e omes er tia el case, e a TMC a mlo sebechir el mengedecheduch er tir, e a kuk di uldesuir a kmo el uaseng sel lomtab e ng ngar er ngii a tekoi el mildung er a chelsel a kort el mo kmo el uaseng ng mla er ngii a evidence el recording er tia el case el se er a ltrai a rechad er a task force el omdechem er ngka el Edwin Rechirikl el dimlak lotebedii er a kort. Me te oumerang el uaseng maybe ng locha sei kid el evidence, kele el dirrek el ngar er ngii a berredel el mlo ouchul me a public defender a mlo sebechir el kuk rullii a urerir el mo tomel er sei. Me ng chelechang a dekuk di rechad er a beluu a ua loker, me ng dirrek el rengrir le tiang el case a mlo uriul e after a Arnold Buck el mlo tutakl e dirrek el osisiu el teletael el oterulel a drugs, tia kid el methamphetamine, e a Arnold Buck a ngilai a 58 years er a mo kmeed el osisiu el ultutakl. Me ng sei kid a kuk mlo chisel a drugs er chelecha el kebesengei, e kora TMC a mo melemolem el update er kid, a lsekum ng lmuut el mo er ngii a ngodech el chisel a tia kid el case er a Edwin Rechirikl, me sel return a Attorney General, ngike el Assistant el AG el Evan Robbins, e a bo lsebechel a TMC el nguu a statement er ngii a ki lmuut el update er kemam. Chelechang a dekuk mo mesaod er sel chimo er a chais el ngar er a simbung el dirrek el sel domes a dorrenges e domes er a TV, e domes er a rechad er a Olbiil er a Kelulau e ng ua el meringel el kau mondai el kirel tia el NCD fund, tia el non-communicable disease funding. Sel doltirakl a tekoi er a simbung e ng bleketakl el ouchais er kid el uase, mla er ngii a 400,000 el tilobed er tia el NCD fund el mlo er a beluu er a Huriping me te mechar sel blai el ngii a mo ouhaus er a rechad er a Belau, sel bo el ngar er a referral el mo er a Huriping, mo metekiei er a Huriping e te mo kiei er ngii. Me ng mlo er ngii a telkib el mondai er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el sel donguiu er a simbung e ng bleketakl el uase a Senator Inabo a mlo melai er a legal opinion sel kuk uldesuir a rechad er a llach er a Senate el oker el uase tia el teletael el milkedmokl el mo choitii a 400,000 el mo mechar tia el blai er a Huriping el oba tia el funding, tia el udoud er a NCD. Ng mla er a melemalt el teletael me a lechub e ng diak. Me a legal counsel er a Senate el ngklel a Amanda Ledford a mlo tebedii a legal opinion er ngii el uaseng, sel lomes er tia el teletael e ng ua el dimlak el ngar sel teletelel a ureor. Ng ua bo el dul uase, a udoud er a NCD fund a kirel, me a kuk opinion er ngii a kmo el uaseng, ng ua el kirel di mo choit er a ikel dedul uaseng, ua bo el ater tia el tekoi el non-communicable disease. Ng kirel mo choit a udoud el okoad er tia el rakt er tia el NCD. E sel kuk el, sel legal opinion er ngii a kmo el uaseng ua el, tia el udoud el blo lenguu el di ngiluu el tuobed el nguu el mo mechar a blai, me sel hyperbaric chamber a ua el kora diak el ngar er a llemeltel a ureor. A dirrek el ngar er a obis er a Senate a ngar er ngii a chimo er a dirrek el chad er a llach er tir el ngklel a Lance Seibenhener. Ngii a dirrek el ultebedii a opinion er ngii el uaseng dimlak a llach el metemall. Me ng tirka a ngar er a teru el chad er a llach er a Senate, a chimong a kmo el uaseng ngar er ngii a telkib el biruk er ngii, dimlak loltirakl a mera el teletelel a ureor, a chimong a kmo el uaseng dimlak a llach el metemall. Dirrek el mla er ngii a kuk chad er a llach er a sel House of Delegates, ngklel a Lauren Henry. Ngii a kuk ultebedii a legal opinion er ngii, sel uldesuel a kuk kmo el uase a udoud el milechoit a ulekiu a mera el teletelel a ureor. Dimlak a ngera el metemall, e kora dirrek el klisichir a rechad er a Olbiil er a Kelulau a loltirakl er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. El chelecha el taem e a TMC a oumerang el uaseng ng ua el kora cherrechar. A bitang e te kmo el uaseng ng mla er ngii a metemall, e a bitang a uaseng dimlak el metemall. Engdi a chimo er a chais el blo dodengelii a uaseng ngii kid el osisiu el redil el Amanda Ledford, er a after, a uriul er a lotebedii tia el legal opinion er ngii el uaseng dimlak el sal melemalt, a mle resign. Le resign er a elii e mlo merek el oureor. Me ng, a TMC a mlo diak el sebechel el nguu a comment er a tirka kid el chad er a llach. Ng di sel donguiu a news e ng ua el diak lulterekokl a tekingir el uaseng kmal ngerang a ngera telemall me a lechub e ng diak. Ng di a mlo kerik el mo er a chad er a Senate, me a chimo er a Senator a kulekoi er ngii e ng uaseng, sel el bo lemerek aika el rokui, e bo mechelellakl e domtab er ngii, e domes er ngii, e ng dimlak a llach el metemall. Sei a kuk opinion er a one er a Senator. E a chimong a kmo el uase, ulekum ng mle sebechir el kuk di mo er sel teletelel a ureor, el amend er a llach, e ng mle sebechel el mekedmokl tia el NCD fund, el mo er tia kid el mo mechar a blai, me tia el hyperbaric chamber, e diak a mondai. Me chelechang, e a di melemolem el mengiil el uase me ng mo ngerang a outcome er tia el rokir. Ng di 400,000 a mla tuobed el mo mecherar a blai er a Huriping, me tirke el mo er a ukeruul a lebong e ng ungil a blai el kiei er ngii. Sel kuk ta er a chais e a de mo er a Ministry er a Justice. A doltirakl a chais er a simbung, e mlo sebechel a TMC el mo er a obis er a Vice President, e dirrek el mlo verify aika kid el rokui el information el ngar er a simbung. El ouchais er kid el uase a Vice President er kid el Arnold Oilouch a mla er ngii a tekoi el mo er ngii el mla er a Marine Law, el mla er tirke el 22 el chad er a Huriping el tir a ulebtechem el ngar er a chelsel a kerker er a beluu er a Belau, me a rechad er a Marine Law a ngiltiterir, nguu el mei er a, ngiltiterir el mei er a Marine Law er a Ngemelachel er se er a November me a December er tia el mlo merek el rak. Me ng mei el lmuut er chelecha el sils e tirka kid el 22 el chad er a Huriping a dirk melemolem el orreked er tir a rechad er a Marine Law er a Ngemelachel, e mengiil el uase ng mo ngerang a sel kuk teletelel a ureor el mo mekedmokl el okiu a llach, me te mo medengei el uase ng tirkang te mo er ker er a after. Tia el omerolel a Vice President el mlo er a Marine Law a mlong el mlo menglou a rengrir tirka el chad er a Huriping el ouchais er tir el uase, kom melemolem el ngar tiang e diak obekikl, e kora, e dirrek el ua el kora mlo ouchais er tir el uase ng diak a tomel er kemiu me a rechad er a llach er kemiu, me a rechad er a llach er kemiu a mo melemolem el mei e mengedecheduch er kemiu e mo ouchais er kemiu el uase ng ngerang a sel kuk mo me ng next el step er tia el ureor. Dirrek el ua el kora mlong el tiang a se er a November el mei el lmuut er chelechang, me tirkang a dikea ududir me a kelir a mekesai, me ng kora mlo er ngii a mondai el ngii el mo er a obis er a Vice President. E a Minister er a Justice el Vice President Oilouch a mlo sebechel el mong e kora mengedecheduch er tir, me te kora mlo ungil a rengrir e ouchais er tir el uase, kom kmal di melemolem el ngar tiang, e dirrek el mlo mengedecheduch er a rebulis el kmu er tir el uase kom mo treat er tirka el chad er a Huriping el ungil, e te kelebus, ng di te dirrek el chad. Tirka el 22 el chad er a Huriping a dirrek el kora mlo ngar er ngii a kerrir el mo er ngka el Vice President, Minister of Justice Oilouch, el kora mlo olengit er ngii el uase a ldi el ungil besul, e tirka el 22 el chad er a Huriping el bo lsebechir el kora oureor me lechudel a sesei el udoud el mo cherang a kelir me aike el kuk lousbech el ongiil er a ngar medad el, a ngar mederir el taem el mo medengei el uase a government er a Huriping te mo ngerang, te mo melai er tir me a lechub e ng diak. A dirrek el ta er a chais el kmal ungil chais er a Ministry er a Justice. A doltirakl a tekoi er a simbung e ng mla er ngii a chimo el chad er a Huriping el mlo er a chei, ka tilobed er a Huriping e ngar er a chei el mo remiid, e ririid, e ririid el kmeed el ta el buil el dibus el omechakl er tia el ngoaol, e a rechad er a Sonsorol a mlo el mo metik er ngii. Me a bo lemetik er ngii, e te ngiluu, e nguu el mo er a belurir er a Sonsorol, me ng tirkaikid er a lobang, e uludengua a rechad er a Sonsorol el mei el subedii a Vice President Oilouch el kmo el uase ng ileikid ngii el chad el ki bla metik er ngii. Me a Vice President Oilouch a dilu er tir me te melemolem el take care er ngii, e a kora sel bilsengel a Marine Law, sel bo lak el mechesang el bo er a Sonsorol e te mo me te otekir el lmuut el nguu el mei er a Oreor, mo sebechel el kuk contact er a belual el bo lsebechel el return el mo er a belual er a beluu er a Huriping. A dirrek el obis er a Ministry er a Justice a dirrek el ouchais el uase sel 10th Basic Police Academy a ulemuchel er se er a April 17 er a rak. E ouchais er a buai el uase tirke el kuk kora sorir el join er tia el Police Academy a sebechir el call er a blil a bulis er a 488-3198. A lsorir el kora join er tia el Police Academy, e ng kmal sebechir el oudengua el mong, me a lechub e ng kuk tilolai a information e ng sebechir. E sel domes er a rael er chelecha el taem, sel kora mo merek a ureor, e kom omes er tir el dmak el remurt, e mengitakl er tia el rael el exercise. A de kuk mo er sel Ministry of Education. E a doltirakl a chais er a simbung e a sel Palau National Scholarship Board me a Kainan University er a China Taiwan. A mla er ngii a MOU el rellii el Memorandum of Understanding el ng kongei me a mo bek el rak, ng mo ngar er ngii a teru el ngar er a Belau el mo mengilt, e mo metekiei er a Taiwan, e kora Taiwan a mo bek el buil, e te mesterir a 300 el kluk, el kora stipend, e kora provide er a mesterir a blirir, me a kelir, me a ikel ousbech, e a rengalek er a Belau el terung a mo metekiei, e kora e mo skulir, el mo merek, e mo sebechir el lmuut el mei er a Belau. A rechad er a Taiwan a doltirakl a tekoi er a simbung, e te kmo el uase a Taiwan was built on education. Te kmal oumerang er a klisichel a skuul. Me te dirrek el mirruul er tia el tekoi el olengeseu er a rengalek er a Belau, me a dirrek el sel delongeled kid me a rechad er a China Taiwan el mlo meklisiich er ngii, e melemolem el uaisei sel doltirakl er ngii, tia el chais el ngar er a simbung, e donguiu er ngii, ng dirrek el mo ungil a rengud el uase mo ngar er ngii a opportunity er a rengeleked er a bek el rak el kuk mengilt er a terung el mo er a, el mo skulir el lmuut el mei. Dirrek el chais er a Ministry of Education, e tirke el 8th grade er aika el rokui el elementary school, a ngar er ngii a transition workshop el 2 days, el mle elii me a elechang, el ngar er aika kid el PCC cafeteria, e te mong, e mesuub, e betok a loruul, e melai a test, e dirrek el ngar sei, e mo medengei el uase ngera el skuul, sel kora sorir, ngera el high school a sorir el mo er ngii. Me ng sel tekingir, sel motto er chelecha el rak, a kmo el uase "Uniting and developing a better tomorrow today." Aike kid a kuk mo mengisel a Ministry of Education. Sel kuk tebor a Ministry er a Health, e ng ngar er ngii a rakt el remurt el gastroenteritis, gastroenteritis outbreak. Kmal meringel a pronounce er ngii, el kmal di ua tia el rakt. Mo meringel a delem, e mo mudech, e sebechem el mo mechediil, e mo diak el mo ungil omengur. Me a rechad er a hospital a kmal sorir el ouchais er a buai el uase mongedecheduch er a rengelekiu, mongedecheduch er a rechad er a blai, me sel uchei er a omengur e molebal, lolab a soap, a lengar er ngii a sanitizer e mo sanitize chimam, e dirrek el melekoi er a rechad er a beluu el uase mo klou el ralm el molim er ngii. A lengar er ngii a mengur e molim a mengur, molim a Gatorade, ng di te kmal olengit er a rechad er a beluu el uase mo klou el ralm el molim er ngii. E kmal diak mobes el melebal. E diak mobes er a rengelekiu el metitur el di tir el melebal, molebal chimorir. E a lsekum ng ngar er ngii a kerir a ngii di el chad er a buai el sorir el telkib el mo medengelii tia, mo medengei a information er tia kid el rakt me a lechub e te kora ngar er ngii a ngii di el kerir, e ng sebechir el oudengua el mo er a hospital er a 488-2450. A kuk ta er a chais el mla er a simbung el kora tiang a kora ngodech el chais el ng olecholt er tia el website el uase www.chinapalau.com. A TMC a mlo sebechel el mo er a internet, e Google er tia kid el website, e mlo metik er ngii el uase ikel ngar er a simbung a mera el tekoi. Tia el website a ouchais er a rechad er a ngii di el chad. E tiang a debo er ngii el website e ng di tekoi er a Sina el rokir. E ng ua el advertise er a beluu er a Belau el mo er a beluulechad, me a lechub e ng mo er a rechad er a Sina, el uase a Belau a ta er a klebokel e ungil beluu. E le ngar er ngii a siasing er a blai el ngar tia el website el uase aika a oteruul el blai el sebechemiu el me kiei er a Belau e mechar e kiei er ngii. E dirrek el ua el kora omechais el mo er a beluulechad el uase a Belau a ta er a beluu el sebechem el me kiei er ngii el eru el rak. E kora sel eru el rak a bo lemerek e ng mo sebechem el resident er a beluu er a Belau e mo sebechem el mera el mo er a beluu er a Merikel. Ng ua el ouchais er a rechad el uase a Belau a obo er ngii e mkiei el eru el rak e bo mresident, e tia a gateway el mo er a beluu er a Merikel. Ng kora mlo telkib el mechas a renguk er ngii me ak kora mlo okerker el mo er a remeruul a llach er a rechad er a Belau, e te mlo meketeklii el uase kmal diak el sebechel. Le constitution er kid a uchetemel a llach er kid a kmal bleketakl el kmo el uase ng kirem el naturalized citizen, ng kirem el chad er a Belau, ng kirem el ourasech er a rechad er a Belau. E ng mo sebechem el mo resident after 2 years, a lsekum ke mle dibus e mei er a Belau, el rasech er a Belau, e mei after eru el rak, e kau a mla mo resident er a beluu er a Belau. Ng mo sebechem el lmuut el mo er a Merikel. Ng di sei a, el uase ngii di el chad er a beluulechad el meringel er tir a mo er a Merikel e mei er a Belau, e mo kiei er a Belau el eru el rak, e after eru el rak e te mo resident e mo sebechir el mo er a Merikel, sei a kora chebiluk el teletael. E a lsekum ng somiu, ng sebechemiu el mo er a ngii el website, www.chinapalau.com, e a obong e ng di tekoi er a Sina, e sebechem el right click e translate er ngii e menguiu er ngii. Dirrek el doltirakl a chais er a simbung, e ng a chad er a Palau Visitors Authority, aike el locha el olab a ouchais el uase el chelecha el mlo merek el buil er a ongedei el buil, el March, e ng ochotii el uase ng mlo er eou a ildisir a returist er a 27%. 27% a mle drop. El tiang el oba el mengaisisiu er ngii er se er a ongedei el buil er a 2016. E ng kmal klou el ochur a 27%. Engdi dirrek el doltirakl a tekoi er a simbung, e a President Remengesau, er se er a State of the Republic Address, a mle assure a rechad er a Belau el uase choi, ng mla ruebet a ildisir a returist, di sel lomengitel a udoud er tirka kid el kesai el turist el mei er a beluu er a Belau a klou. E kora result er a ungil revenue collection. Me ng sei a kuk a tekingel a President, me ng a lsekum ng uaisei, e ng diak a kmal el difference er ngii. Dirrek el ta er a chais el ngar er a simbung, e dirrek el mla er ngii a babier er a Koror State Government el mle er a obis er a TMC. Ouchais el uase mla er ngii a tekoi el mildung er a newspaper el ouchais el uase, Jellyfish Lake a mo mechesimer er a May 1st. E a Minister Sengebau a tekingel er a simbung a kmo el uase tia el Jellyfish Lake a ua el ngar er a ICU. Mla mo kirir a, mla mo kired el chosmerii le ng kmal socherang. Me ng mla er ngii a cheldecheduch er a delongelel a Minister Sengebau me a House of Traditional Leaders, a rubekul Belau, el mlong e mlo cheldecheduch me a remerrederel a beluu er a Belau, e kora mlo decide el uase ng mo mechesimer a Jellyfish Lake, Ongeim el Tketau. Ng di e a Governor Oreor a mlo luchesii a babilngel el mo er a simbung e dirrek el mei er a TMC, el ouchais er a rechad el rokui, mo er a buai, mo er a rokui el chad el turist, me a ngii di el chad, el mo ouchais er tir el uase ng diak a chad el sebechel el osmerii a Ongeim el Tketau, tia el Jellyfish Lake, le ng diak a klisichir. A klisiich a melemolem el medechel er a Koror State Government, e di ta el Koror State Government a sebechel decide el mo osmerii a Ongeim el Tketau, tia el Jellyfish Lake. Me ng di uluuchais el mei er a TMC, me a media, me a rechad el rokui el uase aike el mchiluiu, me aike el bla leprint er a newspaper, me aike el chais el merael el uase tia el Ongeim el Tketau el Jellyfish Lake a mo mechesimer, a diak el merang. A Ongeim el Tketau el Jellyfish Lake a melemolem el di blok el mo er a rokui el chad el sorir el mong, e melemolem el di nglai a chesmerel, el di merekong a lsekum a Koror State Government a kmo el uase, choi, a denguu mechesimer, e ngii a mechesimer. Ng di lsekum a Koror State Government el ngii a oba klisiich a kmo el uase ng diak, ng diak el mechesimer. Ng dirk melemolem el blok a chesmerel el mo er a rokui el chad, e ng melemolem el blok a chesmerel el mo er a rokui el chad. Chelechang e ak mo nguu tia el techall, e kora mo ouchais a chisel a Ngaraubeng. A Ngaraubeng a chelechad el milkedmokl er se er a September 13. Kmal ulemuchel er a September 11, ng di se er a lsaing a babier el kmal mo chelechad e ng mlo September 13 er se er a 2015, uaisei. Kmal dirk ngeasek el chelechad. E tiang a milkedmokl el le ng mle sorir a Ngaraubeng el olengeseu. E betok el ureor a doruul me a tekoi el soad el meruul. A diak el duchulel, e ng di ng kmal kired el ousbech a udoud. Me a uchul e ng mlo milkedmokl el kmal di purpose er ngii a kmal di olengeseu er a rechad el diak di le ngeasek. A klou el rechad el ngar er a Ngaraubeng a rengeasek. Ng di ng diak el smerii a chesimer el mo er a ngii di el chad el ousbech a ngeso. So se er a lemeketmokl er a 2015 el me lmuut er chelecha el sils, ng dirkak a chimo el chad el mei el me olengit a ngeso me lekotoa er ngii. Kora di mo ouchais el uase ng ngerang a kora mla mekedmokl er se kid er a lomuchel el mei er chelechang. Ng ngar er ngii a rebuik el mla ngar er a mle part er tia el chelechad el Ngaraubeng el mla melemolem el mo er a Merikel me te ngar er a skuul. Me te ngar er a skuul e oldurokl a kora video er tir el lolai er a omerolir er a blirir el mo er a skuul. Ng ngar er ngii a re mle Ngaraubeng el mo el mong e chelecha te mla mo oureor er a Surangel and Sons Company. Dirrek el mo mes er a rebebil er tir e te orreked a sain er a tkul a rael. Ng ngar er ngii a re mla mo oureor er a Koror State Rangers, me a re mla mo oureor er a sel Beach Boys er a Koror State, me a re mla mo oureor el mla komi er a Koror State, me a re mla lmuut el mo er a skuul. Ng dirk melemolem a Ngaraubeng el olengeseu er a ngii di el chad el tir a ousbech a ngeso. Dirrek el sel rael el tuchukil el mo er a Ngerkesoaol, e ng mla er ngii sel building el mla lluches a diak el ungil tekoi er ngii, me ng PVA me a Ngaraubeng a mlo dmak e mong e ousberbrii. Dirrek el bek el weekend e a Ngaraubeng a olengeseu er tirke el chad el tir a meringel er tir a diak el sal betok a ududir, me te osiik er a rechad er a Bangladesh me a ngera el mei me te melamech el me mekedmokl er a blirir e harau er tir. A Ngaraubeng a melemolem el olengeseu er tirke kid el chad, e betok el chad a bla lolengeseu er tir el kuk diak a ududir. Me ng te kuk di ngosuterir. Le ng tia Belau. A lak dengosuterir e ng diak lungil a uldesued. Ngaraubeng a melemolem el olengeseu er tirka kid el ngalek me a remeklou el chad el ngar er a mla me, e dmak el ngar tia kid el chimo el chelechad. El dirrek el mo ngar er ngii sel rengrir el uase diak di doruul a tekoi el udoud a uchul. A lebebil er a taem a di ngosuir a chad el ngii el ousbech a ngeso. Me ng kora di mo ocholt a siasing er a ikel kuk mla mekedmokl er a ikal mlo merek el eru el rak, aika di mekesai el siasing. Ng di a Ngaraubeng a mla oureor el obengkel a PVA, me a Japan Embassy, me a US Embassy, me a Surangel and Sons Company, me a Koror State Government, me a bek el bedengir a rechad, e dirrek el knguu tia el techall el kmal kureng a sulel a PVA el melemolem el support er a Ngaraubeng. A dirrek el kmal oureng a sulir a rechad er a Surangel me a Koror State el mlo sebechir el kongei me te kuk hire er a rebebil er tirka kid el buik el mla change a klengar er tir. A dirrek el mle chetik el obes el uase ng tang a kmo el obes el oureng a sulir e te mesa a rengrir, ng di kom medengelii kemiu el melemolem el support er a Ngaraubeng, e ak medengei el uase ng kom oumerang er tia el uldasu. E a Ngaraubeng a melemolem el di olengeseu, me ng tirke el sorir el kora olengeseu er a Ngaraubeng el support er tir. Kmal sebechemiu el omekedong el mei er a 775-4978. E se deng ua ngak me ak answer er ngii. Ng di kmal mesulang a Miss Ulai Teltull, el ngii a mle kot el chad el mo allotment a ududel el mei er a Ngaraubeng er a bek el eru el sandei, el melemolem el olengeseu, e dirrek el bo modengei el uase sel end er a rak, e ng kmal receipt er kau e dirrek el tax refund. Me ng kora di ikei kid a chais, e kora e molemolem e mo mekngeltengat a Rubak el obengkemiu el rokui, e kuk bong me a next week, e desang el uase ak lmuut el mei, me a lechub e ng ngar er ngii a ngike el host a lmuut el mei. Kom kmal mesulang. Tia el beluu a mera el klebok. Papa, ngera belkul a FPA? Ak kora mla rongesii el kmo ng llach el protect a family. Uaisei e rungalek, a FPA a Family Protection Act, el kmal ungil llach, le ng mesebechakl a telungalek el kirel a tekoi er a ulektakt, ulecheracheb, omengelebed, omelemall, me a odechelakl el duubech er a chelsel a delengchokl. Oh, sei a uchul me ng ngar er ngii a stickers me a t-shirts el llechukl el kmo Stop Violence Against Women and Children. Uaisei e rungalek, e ng di me lak dobes el kmo te dirrek el ngar er ngii a resechal el victims er a domestic violence. Me a dang sebechem e Papa el di bai a kedeb el litakl er a FPA. Ka a llekung e kulasem. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebechiid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. E sel domes er a chelsel tia el kekerei el beluad, e ng ngar er ngii a rubak el di kakoad. Te merael el mo melim a rrom e me mengelebed er a rebecherir, e a rengelekir a mekekerei e omes er tir. Me tia el omeruul a kmal klou a letemellii, le ng mo uchul me a telungalek a obid e obid. Me tia kid a ongit el kongei el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebechiid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. Rokui el chebechiil a mo chemam mondai, di diak a chad el blil a cheleb me a kal sibai. Me a lengasech a rengud e lak bo doldalak, le tobed el mo er a cheroid e bai bo dechelellak. Bo dolbedebek a klengar er a rengeleked, le bo lemeklou e te mo oltirakl a blekekled. Me tia kid a ongit el kongei el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebek e lak domar, lak doliik e lak domrot, lak dolechei e lak domet, lak dongelebed er a rebechiid me a rengeleked, lak el bo chimad er a ngii di el chad er a blai. Stop the VIOLENCE er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongeluolu. Stop the VIOLENCE. Stop the violence. Jeremiah 29:11. For I have plans to prosper you and not to harm you, declares the Lord. Ngar er ngii a ungil moktek er a klengar er kid, di lak debo er a Dios e kede di cheleuid. Ngara ua bek el sils el soal melemall er kid, me a le uaisei e de ngar er a ousbech el mo er a chelid el milebid, e doluluuch el olengit er ngii me lengesukid, e ng kmal di ngii el tang a sebechel el sumecheklid. Me tia kid a ongit el kongei el kmo bo de BFF. Best family forever. Lak dosebekel, lak domar, lak dolikel, lak domrot, lak dolechel, lak domet, lak dongelebed er a rebechid me a rengeleked, lak el bo imad er a ngii di el chad er a blai. Stop the V-I-O-L-E-N-C-E er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongelwolu. Stop the V-I-O-L-E-N-C-E er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongelwolu. Stop the V-I-O-L-E-N-C E. Stop the violence. Bo dorrob. Bo dorrob. A tekoi er a ulektak. Tekoi er a ulektak. Bo dorrob. Bo dorrob a tekoi er a ulecherang. Bo dorrob a tekoi er a omengelebed. Bo dorrob a tekoi er a odechelak. Bo dorrob a tekoi er a omelemall. Bo dorrob a tekoi er a violence. Lak dosebekel, lak domar, lak dolikel, lak domrot, lak dolechel, lak domet, lak dongelebed er a rebechid me a rengeleked, lak el bo imad er a ngii di el chad er a blai. Stop the V-I-O-L-E-N-C-E er a chelsel a community me a chelsel a family. E bai bo dedak e dekaingeseu el kakull e kaukerreu, le klengar, okedeldaol, klou a ultutelel me a dongelwolu. Stop the V-I-O-L-E-N-C E. Stop the violence. Stop the violence. Stop the violence. Stop the violence. Stop violence against men, women, and children. This is Central calling all units. Be informed, rokui el tekoi er a FPA, no drop policy. A lengar er ngii a suspect el mengai el mekedmokl a ureor el kirel. Rokui.